Amma kaŋ i ga ci cimo no a ma tu. واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما وتذكر إحداهما الأخرى. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, boro ga gera te mo, واستشهدوا شهيدين, araŋ ma seedandi seede hinka. من رجالكم, kulu or alborey ra, or alsilaamey ra, or ma du seede hinka. Filaana, ay si ba kala ni ma ay geraw. To, a ma ne, may ga ni seede? Filaana mo, filaana mo k'ay seede. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, فإن لم يكونا رجلين, da Irkoy te araŋ mana du alboro hinka, فرجل وامرأتان, araŋ ma du alboro fo da wayboro hinka. ممن ترضون من الشهداء, borey kaŋ araŋ ga naanay i wane seedetara ga, araŋ ga naanay i wane addiina ga, da i adiltara. Manti faasikey, manti borey kaŋ si no ngey meyey, borey no war ga ce ka daŋ seede. Ifo se? أن تضل إحداهما, kaŋ ga naŋ da afa dirgan, فتذكر إحداهما الأخرى, afa ga afa hongandi. Filaana, han din nooro marje no? Boro ne, ay wo dirgan. To, da i koy wayboro fa do, nga wo ga hongu. Ihinka kulu si dirgan care banda. A ga ne, ya-cine no, miliyo ya-cine no, zambar ya-cine no. Wo-ne se Irkoy ne araŋ ma seedey daŋ. Da borey ga geraw, borey ma seedey daŋ. Da borey ga bana, borey ma seedey daŋ. Naam. ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا. Man no ga ne, man ne? ولا يأب الشهداء. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, ولا يأب, a ma si wanji, الشهداء, maana seedekey. Borey kaŋ i ce ka ne seedetaray, sohõ i ma si ture, i ma si ne ay wo ay si koy. Za day kaŋ i ga ni ce, addiini misa no, addiini goy no, Irkoy no ga bana. Irkoy do no sufuray. Wo se boro cindo ma si ne ni wo hay kulu kaŋ manti ni du a ra nooro no, ni wo si a te. Wo-ne Irkoy misa no, Irkoy ga ne i ma seede daŋ. Ni go mo borey kaŋ i naanay ra. Zama seede wo, da i mana naanay ni ga, i si ni ce seede. Jama ga ba. Wo-din se no Irkoy ne, ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا. Waati kulu kaŋ i n'i ce ga ne i ma ka seede. To, i ma si wanji. Yaadin no, ولا تسأموا. ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله. نعم. ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا. Yaadin no, ولا تسأموا أن تكتبوه. Bora ma si ne mo, a ma koy ga wanji ga ne araŋ wane si hantum, wo-ne binde to hantum. Irkoy ne i ma hantum. Ikayna no, ibeeri no, fanda day kaŋ geraw no, i ma hantum kala a ma koy lokaco ga. Irkoy ne, أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا. A ma hantum, ikayna no, ibeeri no, إلى أجله, maana ka koy gera hano lokaco kaŋ i daŋ. Da handu fo boŋ no, da jiiri fo boŋ no, da handu marje kaŋ boŋ no a go tira ra, i ma hantum. ذلك أقسط, wo-ne no ti adiltara, عند الله, Irkoy do. وأقوم, nga mo no ga tabbatandi mayante, للشهادة, seedekey se kaŋ ga naŋ i si dirgan. Zama i ga hin ga te kulu ma dirgan care banda. Amma da i koy guna tira ra, tira wo, wo kaŋ i hantum, wo-din day no tira ra. Feya kaŋ boŋ no i na hantumo te. Hala day manti i na tuusu no kaŋ da i koy daŋ nango ra. Amma hantumo kaŋ war te din tira din boŋ, wo-din day no go. Yaadin ga wo-din se borey ma si wasa da ngey boŋ hinne. Irkoy ne i ma hantum. Wo-din no ga tabbatandi seedekey se mo, kaŋ ga daŋ i si dirgan. وأدنى, nga mo no ga maanu, ألا ترتابوا, araŋ ma si koy ga sikka. Kiima din, a wane hayo ra, wala nooro dimma. Zama a ga hin ga te ni ga bora geraw, hari fo boŋ no ni ga gera te. Ma ne to, ay ga neera ni se 1000, wala ay ga neera ni se 20000, wala ay ga neera ni se 50000. To, da a go hantumante tira boŋ din, a si tonton, a si zabu. Amma da boro mana hantum, hala a to kayna, ma ne filaana, han din jina, marje no ni ga neera ay se? 50000 wala 40? Bora ma ne, a, ke wallahi dirgan, ni bine? A ma ne nga mo dirgan. Yaadin ga a ga hin te 30000 no. A ga hin te 35000 no. A gar mo wiiza han din 50000 boŋ no te, wala 40 boŋ no te. Boro kulu dirgan. Amma da a go tira ra, a ma ne, iri ma koy tira do, i ma tira feeri. Da 50000 boŋ no, ba a te jiiri marje.